Atau profesi kau, yo tadi markir. Yo, kito kan sebagai manusio lah. Aku nak nanyo, ado dak di saat kau kemaren markir, ado dak dalam hati kecik kau raso ilpil, raso malu samo wong apo dengan pekerjaan kau cak itu? Ado dak terlintas? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, Kanti, balik lagi di Gang Aman Channel. Oke, Kanti, balik lagi kito nak ngoba, weh. Ngoba lah, ngobrol bareng. Ngobrol bareng. Ngobrol untuk sekarang nih masih ngobrol bareng Gang Aman Channel tu lah. Ngoba Gang Aman Channel. Nggak tahu, masih kan ngoba kan. Oh, video sebelumnyo lah ado. Jingok di deskripsi. Pasti ado. Kamu klik di situ, kamu tonton. Jadi, Kanti, hari ini kito nak Ngoba apa? Ngoba sedikit ke masa lalu, yuk. Masa lalu jadi. Yo. Masa lalu tentang apa? Cinta? Ke masa lalu Apa kita tentang apa? Pokoknya perjalanan hidup lah. Oh, perjalanan hidup jadi. Iya. Berarti campur aduk ya. Antara cinto, apa macam lah. Pokoknya apa yang ada di masa lalu, persetanan dengan duniawi. Iya. Masuk ke lo? Masuk ke lo. Masuk. Apo-apo bae yang ado di masa lalu kito ungkit, dan untuk narasumbernyo, yo kau. Ai. Aku, yo. Gantian ya. Jadi, Kanti, untuk pertamo nih, tadi kito lah, kami briefing bertigo, kami bingung nak ngoba apo. Jadi kami nak ngulik masa lalu Iki bae dak. Yang tadi ya. Kito tanyo pribadi dio, bio dio. Pokoknyo Tentang kehidupan dia. Iyo, tata diri dio di masa lalu cak mano cak itu nah. Kito tanyo, pokoknyo tonton bae. Oke, pantengin terus. Gas. Gas. Oke. Iki. Karno kito tema hari ini tema Riki. Jadi kito tertuju ke dio. Ngesah apo kamu tu? Oke. Nak dari siapo dulu nanyo? Yang pasti dari aku. Oke. Aku yang kedua bae dah. Oke, oke. Untuk Iki. Yo. Kau lahir tahun berapa ya? Dak mau KTP ya? Tahun berapa, Be? Nah, sudah. Tebak tahun berapa? Siapa tahu. Acai. Ada giveaway. Oh, lu. Masih mudo aku ni, oi. Tebak berapo? Panjang aku 98. Ah, gilo tu, orang 98. Ah, mana 88, eh? 88 tambah gila, bro. Jadi, Kanti, hari ni kito ini spesial rokok jambu, bukan endorse. Bukan endorse. Bukan. Kito spesial rokok jambu bae. Karno cuaca hari ni dingin. Dingin, pas. Hujan pula. Hujan pulo, jadi kito Jadi pas. milih rokok jambu. Bukan ngetik duit. Iya, bukan. Bukan. ngetik duit. Jadi kita tebalik tadi. Yang tadi lah. Iya. Kau ni lahir tahun berapo? Aku lahir tahun 2000. Dak jauh sih kamu, eh. Wah. Usah, wai, paling masih mudo aku ni. Masih letingan kito lah, ya dak? Masih 2000, 20 ada. 20. 20 tahun. 20 tahun umur. Bulan 2, tanggalnyo sajo tahu. Gek kamu waiting. Gek kamu waiting pulo, ngucap ya aku aja. Belum ado kepikiran nak jenjang serius, eh. Bahkan umur Banyak nikah mudo ni. Oh, umur 19, 18 dia tamat sekolah langsung ada sekarang. Bagian tahun 2000-an, 99 lah banyak budak nikah. Jadi menurut kau tu cak mano lah? Ah, menurut aku agak, mano ya? Menurut kau? Mas nak pikir dulu model-model itu. Pikir dulu lah. Pikir dulu. Mateng-matengke dulu. Kadang me untuk itu saro ya, nak ngidupkan anak wong. Jadi lah cak iyo lah, nak nikah mudo. Kapan sudahnya, kek? Nyarokan anak wong dulu. Nah. Jadi men lah cak rasa mantap, duit tadi cetok, begawe mantap, baru nikah gitu. Yo. Aku siapi modal dulu lah pasti dah. Iyo. Ya galak bae nak nikah dak. Lah, apa, kewajiban cak gitu. Cuma mano jalan belum ado. Pasti suatu saat pasti ada tu lah jalan. Iyo, sabar bae. Sabar bae gitu. Masak ado betino ya? Masak ado betino. Jangan sampai ganti lanang. Asli. Kacau ya. Jadi kau tahun 2000. 2000, Bang. 2000 ya dah. Gek lah nak nikah-nikah. Nah, calon tu lah ado. Ado. Tinggal lagi nak diguyur lah ni. Iya, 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 iya. Asli ya. Asli wong mana? Aku asli. Tunjuk tahu dulu dengan ganti-ganti gitu. Aku cak bae ngomong basing-basing ini. Asli wong Palembang. Ha, wong Palembang. Asli. Iya. Tok ya, nak ngomong dusun, mak. Pacak bae dusun, nak Jawo, pacak. Multi talenta ya. Mak aku wong Gandus. Tak jaya kamu eh. Nah, untuk budak Gandus. Ah, wong Gandus. Jangan lupa komen. Ayo. Jangan lupa komen. Yang pastinye subscribe lah, ada. Wong Gandus ini. Kito nak, ibarat tu nak sedikit ngulik masa lalu, dak apo-apo ye, dak? Tipis-tipis weh. Yo. Jangan dalam nian. Jangan dalam nian. Tipis weh. Guyur. Yang lemak buat dibahas ni apo dah lah, tentang ya, kehidupan lah. Tentang kehidupan ni banyak tema yo. Tentang cinto ado. Yang pasti hidup tu dipenuhi 80% lah cinto. Iya. Benar dak? Dari kito kecik sampe kito besak. Cinto tu bukan bae, ibarat tu, kato cinto tu bukan untuk dengan pasangan kamu bae, bukan. Bukan. Luas kato cinto. Yo dari kecik kamu, yo cinto, cerito cinto kamu dengan wong tuo kamu, cak mano kan? Cinto dengan keluarga lah. Oh, dengan keluarga. Cinto tu banyak macam. Iya. Tidak cinto sama cewek tu lah. Benar. Nah, aku nak nanye ya. Nanya apa? Ya dak. Kau kenal cinto ni sejak kapan? Ya, ya dak? Masalah cinto ya ni. Dak? Aku nak nanye. Aku awal kenal cinto ni. Iya. Kapan eh? SD kan? Wah. SD. Eh, cinta-cintaan je tu. Iya dak. Jodoh-jodohan be. Iya. Cuak-cuakan. Oh, SD dak. Pernah main cak ape? Cak cewekan tu. Eh, cuma pun cewekan ni ya. Yang galak ibarat tu kalu iya, dicie pasti pernah kamu kan? Iya. Iya. Kalu dicie kamu laju. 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 Yang mana sih, cuma sih biaso be. Kalu awal aku cewekan be. SMP tu lah mulai beguyur. SMP ya dak? SMP. Zaman-zaman aku cak juang tu cinto monyet. Iya, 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 iya. Tahu benar cinto babi. Zaman SMP lah. Awal-awal itu pula cewek masih agak-agakan bae, kemplus nian. Jangan cak kato wong tu ditanya ade cewek tu. Oh. Yang zaman SMP lah. SMP lah pacak cewek lah mak ngatonyo. Masa ada orang wong cetan bae tak? Ah, iya. Zaman oke center. Dak ngerti Android zaman aku cewek dulu. Belum ada zamannya. Belum. Masih Nokia. Tapi ibarat tu kalu zaman dulu tu acai lah dak? Oh, lemak. Lemak ibarat tu. Apa nak tengok zaman dulu cewek-cewek lucu tu? Lucu ya. Acai. Iya. Sudah tu kumpul jugo dengan kawan ya. Kalau kumpul ya masih tetap cerito. Eh, iya. Walaupun megang HP tu. Tidak cak sekarang. Iya, kalau sekarang payah. Ngumpul ya ngumpul, cuma tangan berketik kan. Nah, sekarang tu bukan, HP tu bukan mendekatkan yang jauh. Iya. Sekarang menjauhkan yang dekat. Ya. Nah, terbalik. Terbalik. Galau dulu mah. Zaman sekarang kan lah pada canggih galo kan. Percuma juga pacak wong nak reunian ado. Ya cuma be reunian tadi sibuk main HP kan. Iyo. Untuk kamu yang galak reuni-reuni tu, percuma bae. Tolonglah hargoi sebuah pertemuan. Iyo. Dak selamonyo cak tu. Iyo. Cukup-cukup masih bisa kumpul. Simpan HP kamu, lalu berbincanglah, ya. Lalu nikmati kopi. Dak cayo sudah. Jangan kamu sibuk, ibarat tu, ya, kapan lagi kamu nak kumpul-kumpul, misal reuni tu kan. Hargoilah sebuah pertemuan tu. Susah kan galak ngatur kamu apa nak reuni galak. Reuni tu susah ngatur kan. Wacana belaka kadang. Wacana. Biso-biso baru rencana bae pasti dak bakal jadi. Heeh. Itulah. Masalah cinto ibaratnyo. Heeh. Masih ke cinto. Kalau cinta masih balik dak? Cinto ni yo idak selamonyo lancar, Mak Ji. Iyo. Ado tu lah pahit manisnyo. Ado kisah sad-sadnyo cak di wong tu. Sad masam buruknyo. Nah. Bakal berjalan lurus lah, eh. Aku nak nanyo samo kau. Nah, cinta apa dia? Ado dak pengalaman kau yang sad boy ni, ibarat tu? Sad boy. Iyo. Bucin lah cak itu. Galau, galau segalo-galonyo. Galau segalo-galonyo ni. Oleh betino. Pasti pernah lah, dak mungkin lah, ya dak? Iyo. Dak mungkin dari SD, yo. Wah. Dari SD. Iyo, dari SD lah ado pengalaman cak itu kan. Dak mungkin ibarat tu dak katek cerito sad-sadnyo. Katek, dak mungkin. Men nak kalu kenal cinto berarti siap galau lah, Mak, ngato. Dak harus bahagio terus kan? Yo. Yo, itu samo kato-kato cak bos aku. Ha. Bos aku pernah ngomong, pas aku masih kecik deh. Kecik dulu. Kau dak usah dulu nak becinto-cinto. Ha. Karno cinto tu yo harus siap sakit. Nah, itulah. Kalau kau sakit, kau dak fokus sekolah gitu. Iya. Nah. Kan kalau dak sakit, jangan nak becinto. Jadi bagi yang kamu masih SD, masih SMP, masih SMA, janganlah dulu. Fokuslah belajar dulu. Fokus belajar dulu. Yo. Jadi yang men lah begawe, dak lagi minta duit wong tuo. Dak apo nak cewek. Di kelas bae. Di kelas bae. Cuma mun kamu nak cewekan masih sekolah ni, terganggu belajar kamu kan. Ih, sebijak kakak ni ngomong acai. Idak, yo, idak, jalan nian. Maksud aku tu kan. Percuma mun kamu cewekan masih nak make duit wong tuo. Idak apo-apo. Ingati, ya dak? Ingati. Jadi, tebalik di sad boy tadi. Sad boy tadi. Masih nak sad boy lah, ayo. Yo. Mak galau. Galau, ya dak? Pernah galau. Iyo, iyo. Mak, idak galau cak wong itu, idak. Cak merenguk dewekan, dengan lagu galau. Idak, yo, aku. Aku galau, apo yo? Ngibur diri dewek galau. Idak cak wong. Melamun, malak melamun kesurupan. Malak kesurupan gilo. Nah, idak, aku idak, dak keno. Masih lemak itu. Aku galau paling. Sampai wong gantung diri tu cak mano tu? Nah, itulah kelewat bengak-bengak nah, pucuk bengak nah. Sampai-sampai terjun ya dak? Dai. Terjun ke Ampera sana tu. Aku galau paling. Iyo, ngibur diri dewek, paling cak. Misal galau dewek, eh. Nyari kawan kito dak, kumpul dak. Jadi ilang. Ilang yo. Ah, itu caro aku cak ngilang galau. Kumpul samo kawan dak, ketawo, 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 sudah. Lamo-lamo lupo galau tadi. Ibarat tu jangan, jangan pulo nak dipikir. Nah, nyari. Cukup kito be yang tau. Caro nak ngilang galau tu carilah hobi kito. Nah. Misal hobi kau apo dak? Kau jalani hobi kau. Kalau aku, Cok, idak, ibarat tu kito tarok kelah kalu kamu belum biso nentui hobi kamu cak mano dak. Kamu carilah tempat ternyaman kamu di mano. Nah. Kamu cari, kalu kamu temui, yo kamu ke situ, pasti kamu ibarat tu pasti ilang lah galau kamu, masalah kamu. Kalu kamu lah nemui tempat ternyaman kamu. Yo. Jangan nak diingat-ingat lagi. Semakin diingat, semakin galau, semakin sakit. Benar. Sudah, yang sudah-sudah. Jangan kau balik lagi. Dah lah, lanjut ke aku. Masalah galau tu dalam arti, galau tu galau oleh apo lah? Galau. Nah, kito kan lagi bahas cinto ni lah. Galau kau tu, ya otomatis galau kito ni tertuju kepada galau kau karno betino cak itu. Dikit banyak cak itulah. Nah, ngapo lah sangkan biso buat kau galau tu? Ngapo betino tu? Cewek tu ngapo? Pertamo, nolak kau bukan apo masalah nolak. Ya, kalu masalah ini pribadi lah, ya dak? Nak dijelaske, nah. Jelaske ni. Ya kan, pribadi ya masalah. Jadi buat kito galau dio oleh ngapo? Apo dio ini, mungkin dio selingkuh, apo dio main belakang, dak tau, ya serah lah dah. Nak dibahas jugo nambah galau bae kayak gitu, ya dak? Nah, tapi pengalaman kau dari kau pertamo cewekan sampe sekarang, pernah ndak kau ngalami galau kareno cinto? Nah. Galau kareno cinto. Galau aku, pengalaman aku ni apo? Galau tu dikit, paling lamo sehari men aku. Galau betino tu, dak? Galau tu samo betino. Ah. Sehari, ya dak? Bukan pulo sehari. Semalam tu bae, besok pagi lupo. Lupo, ya dak. Idak malam ketemu malam. Ndak pulo ditekunin nak galau. Ngapo gawe, dapat duit idak. Nah. Paling sudah dak. Main ape? Nah, sudah putus ya dak. Tipis galau dah yo. Merenung, ngapo salah gitu bae. Merenung dulu gitu. Sudah. Sudah sih, sudah. Mulai kayak apo lah gitu, apo segalo macam ya dak. Itu cari itu mak lupo. Yang pasti cari cewek lain. Nah. Mungkin kau nak muka Facebook, apo Instagram. Pacak-pacak lah kau nyari yang agak Aceh dikit. Biar kau ado rewang, dak dong ingat doi lagi. Iya, iya. Cak itulah paling. Dak, jangan didalamke nian galau. Itu ganti galau, caro ngadapi galau versi Iki. Nah. Jadi, memang itulah. Ya mungkin dikit banyak bisolah kamu ambek pengalaman Riki, ya kan? Iya. Dikit banyaknyo ado positifnyo jugo. Jadi, kalu ado masalah tu, jangan ditonjoki no. Iya. Kasihlah senyuman terbaik di setiap hari. Nah, jangan ibarat tu ditonjoki kalu kamu tu ado masalah dengan wong. Heeh. Selalu ceria. Karena wong ini jugo, wong jugo kebanyakan cuma pengen tahu. Cuma dak nak mantu. Cuma tahu bae. Yo. Oh, cak itu. Ya sudah. Apo? Yo, kadang, pendapat, kadang wong tu peduli tu, peduli dengan kito tu cuman pengen tahu. Pengen tahu ya apo masalah kito. Sudah tahu, sudah. Yo, idak ngasih solusi ya. Iya. Setiap dikit sebarinyo dengan wong. Bukan nambah baik, nambah parah. Nambah parah masalah tadi tu. Jadi selagi biso nak kau selesaike dewek, selesaike lah. Untuk cinto lagi ya. Kalu cinto lagi, cak mano lah pandangan kau tentang cinto pertamo? Cinto pertamo. Pasti ado cinto pertamo, dak mungkin. Cinto pertamo ni berarti pandangan pada pertamo, dak? Iya. Iya, iya, iya. Cak mano kau jelaske kesan terbaik kau tentang cinto pertamo, sudah tu kesan terburuk kau untuk cinto pertamo? Cinto pertamo aku. Kesan terbaiknyo? Kesan terbaiknyo apo? Simple. Kalu dak salah, zaman-zaman dulu, cinto pertamo ni, yo, apo, pecak berawal dari cak kumpul mungkin, yo. Oh. Kumpul-kumpul, kumpul lah, dak. Ya, mungkin saling jingok lah. Apo dio, dalam hati aku dak nyingok. Acai ni lah. Dio nyingok kito, acai. Jadi awal kumpul lah, saling cak jingok, saling jingok-jingokan. Iya. Dikit banyak sudah dak. Tahu-tahu dikit banyak jugo kesan terbaik ni dak. Langsung yo, SMS zaman dulu. Langsung SMS. Bukan aku dak salah tu. SMS lah dak. Nambah jadi kau. Laju nian, dak? Laju nian. Ya itulah, nak salah cinto pertamo ni. Zaman-zaman aku dulu. Nak cek cewekan. Ya, macam itulah. Paling dak pulo, kato ku buat lemak, dak pulo lemak, masa cinto pertamo. Ibarat tu kito tu baru-baru cewekan nian. Iya. Dak katik kesan-kesan. Iya, dak? Paling ala kadar, Bang. Iya. Dak katik istimewa. Dak cak sekarang ni, Bang. Ayo. Apo ni? Rasa sayang tu lah ado nian. Ayo, lagi mikir kito lah dewasa. Mano tahu yang ini baik, ini buruk. Tahu yang harus kau pertahanke, tahu yang harus kau tinggalke. Ya, pikirlah dewek. Terus aku jelasin aja. Itulah butuhnya kedewasaan itu kan. Ubah dikit pola pikir tu. Nah, untuk kau lagi, Cok. Kau begawe di mana? Aku begawe. Gawe kan? Begawe. Untuk sekarang begawe di PT Maju Mundur. Dan untung saat ini lagi mundur PT ini kan. Oh, iya, iya, iya. Jadi emang dio lagi maju, jadi maju. Iya. Ya, dak? Kemarin maju nih ya, maju kemarin. Nih, nih. Nah, berhubung musim corona ni kau tahu lah dewek. Covid ini, eh. Covid ini. Keluar nak mundur. Segala wong susah lah minta. Susah. Setuo ini. Nah, jadi berhubung untuk kamu tu subscribe dulu, ya dak. Biar tahu lah dewek, kan. Berhubung zaman Covid ini, kan. Biar konten kami ni maju. Iya. Biar banyak giveaway-nyo. Ayo. Pasti ada giveaway kami. Begawe yo, ya begawe ya. Begawe. Nyari sibuk jugo. Pagi ke sore begawe. Ya malam jingok lah dewek kan. Syuting kami ni kan malam kan. Lancar. Malam tu lah. Masalah dunia gawe. Dunia gawe ni banyak pahit manis ya. Itulah yang nak kutanyo ke tadi. Harus nak beradaptasi dengan yang baru kan. Pahit manis kau dalam selamo kau pernah begawe di mano bae? Ada pahit manisnyo. Pertamo pahitnyo dulu. Begawe pahit-pahitnyo nian. Apo? Aku dulu pernah begawe, jujur. Saking saro, markir be sudah be. Markir, eh? Gawe tukang parkir, pripit-pripit itu. Itu markir mano tu? Aku markir kemarin di Sekip, simpang Sekip tu lah. Hotel Imara besak tu. Oh, samping ini, kelenteng? Ah, kelenteng tu. Oh. Situ aku markir dulu. Zaman aku dulu. Oh, tiap tapi rame situ. Rame, Cino waran aku tu. Rame situ. Aku hampir setahun nang aku markir sana. Arah Kamboja, eh? Nah, ya, Sekip sano. Hotel Imara aku markir. Situlah. Bepanas, bepanas, hujan, hujan. Ngarep duit 1.000, 2.000, belamo nunggu ibu ngomong. Yo, itulah. Kadang galak begawe, raso tececep nian begawe, alangke saro nyari duit. Oh. Iyalah. Itu sisi pahitnyo dak. Ibarat tu berkeringat nak nyari duit. Nak terkeluar keringat dari burit, eh, bagi wong tu. Ngarep duit 1.000, 2.000 be, saro nian. Itu mah acak jalan ke be. Untuk ado be. Nah, itu untuk suatu profesi kau. Suatu profesi kau, yo tadi markir. Yo, kito kan sebagai manusio lah. Aku nak nanyo, ado dak di saat kau kemaren markir, ado dak dalam hati kecik kau raso ilfil, raso malu samo wong apo, apo dengan pekerjaan kau cak tu? Ado dak terlintas di pikiran kau cak tu? Kalu ilfil, ilfil tu idak yo. Aku paling kadang galak bepikir, lemak lah jadi wong punyo, ya dak? Apo-apo mintak samo wong tuo, dienjuk, ya dak? Iyo. Nak ini, nak itu, dienjuk, ya dak? Cuma aku bepikir lagi, yo, dikit banyak bersyukur. Yo, syukur-syukur kito dienjuk Tuhan udah mak ini, ya dak? Daripada kito cagak cogok we. Iyo. Ya dak? Berarti tu kito masih bersyukur, masih biso bersyukur, ngelakui apo yang harus kito lakui, iyo, ya dak? Masih syukur dienjuk Tuhan rezeki gitu, ya dak? Salah nak ilfil, nak malu. Men aku dak malu ah, men aku. Nak gawe apo bae, penting halal, ya dak? Selagi gawe kito dak ngerugi ke wong, ngapo kito nak malu? Nah, selagi jugo itu ngasilke duit. Yang penting itu, yo, kito usaha. Apo yang kito usaha kito tu bae, yo, jalani bae. Dak usah malu lah men aku. Kau nak gawe apo? Kareno ibarat tu, yo, nak gawe apo bae. Kanti, eh, nak gawe apo bae kamu, syukurilah. Kamu nak nguli, kamu nak ngapo, iyo, dak? Jangan malu. Hargoilah gawean kamu. Yang penting tu, cintoilah, iyo, pekerjaan kamu, dak? Cintoilah pekerjaan kamu, insya Allah pekerjaan kamu bakal nyaman. Nyaman. Percuma jugo gawe kito, gaji besak, jabatan besak, cuma gawe kito dak nyaman. Iyo, kalu dak nyaman, Percuma. Tidur dak nyenyak percuma. Kito begawe nak nyaman, nak tenang. Walaupun gaji kecik yo jadilah, penting nyaman itu kito ngambil. Aku begawe nyari tempat nyaman tu lah, men dak nyaman berhenti aku. Selagi ngasilke duit, terobos aja lah, anjing. Iyalah. Dak usah dengar kato wong. Dak usah nak malu. Si anu begawe ni, si anu begawe ni, sudah. Penting kito jalani bae. Iyo, jangan tepaku dengan omongan wong. Oh, iyo. Wong nak ngomong apo, serahlah. Iyo. Apolagi iri samo wong. Janganlah. Kito ado rezeki masing-masing kito. Itu gawen kau itu tahun berapo tu? Aku gawen aku kan apo? Tamat SMP aku lah begawe. Oh, tamat SMP lah begawe. Itu pas tamat tu nyambung? Nyambung, SMA? Nyambung SMA. Jadi sambil sekolah tu begawe? Begawe markir. Oh. Pagi ke siang aku. Siang balik. Oh, siang, siang sekolah. Oh. Aku dulu. Cuk, sekolah be tahan. Dak ado nyusah wong tuo aku. Saking saro dulu. Pahit manis lah. Belum ngenjuk adek duit sekolah. Duit hasil aku parkir itu lah. Ngenjuk adek sekolah. Iyo, ado. Pegi subuh aku kalu markir. Bantu-bantu lah. Iyo. Pegi subuh balik siang. Untuk nak sekolah. Siang balik sekolah. Terus itu terus aku. Itu kau jalani selama berapo lamo? Nah, setahun lebih aku. Oh, setahun ya? Iyo. Lamo jugo. Berjemur pun panas. Iyo. Hujan. Nah, kau resign dari sano tu ke mano langkah kau selanjutnyo? Resign? Ya, kau resign ke sano. Resign apo berhenti? Ya, berhenti lah. Berhenti. Dengan ibarat kato tu kan. Iyo, iyo, iyo. Iyo, terus kau lanjut jenjang ke mano? Jenjang? Iyo. Aku kemaren Delala syuting di mano, eh? Kantap ah, kisah syuting kita. Belum, itu belum. Itu belum, kami belum bergelut kepada dunia persyutingan kan. Belum, belum masuk. Kami juga belum ketemu. Gudang baru nah, yuk. Kalau malak rokok jambu. Oke. Jadi untuk ini setahun, maksudnya dak? Setahun lebih ya, Bang. Setahun begawe tu, dak? Gawe parkir. Ya, ado senang, ado susahnyo jugo lah, ya. Lanjut kau begawe itu tadi, ya, balik ke pertanyaan Adi tadi, kemano kau? Udah aku berhenti tadi. Ini apo tu? Alasan kau berhenti tu ngapo? Apo kau Apo kau kurang nyaman? Apo kau capek sudah dengan gawean itu kan? Nyaman, nyaman tu nyaman. Yo, dia omong ibar tu. Kalau dia omong dak nyaman jugo kan, dak mungkin setahun sampai setahun dia dah. Iya. Nyaman tu nyaman. Ya mungkin selagi aku tu, aku kemarin tu, mungkin juga ada batu loncatan juga. Ya, apa salahnya kita nyoba kalau ada lebih baik lagi, ya dak? Nyoba tantangan baru. Nyoba tantangan baru. Walaupun juga kito ado kan titik jenuh jugo kan, cak-cak itulah. Iya. Kalau ada, selagi ada batu loncatan yang baik, yo, mau ada mau maju. Jelas lah aku kemarin berhenti dari parkir kemarin, begawe di toko aku. Toko. Toko apa? Toko mainan dak salah. Oh, yang di 16. Ah, di Pasar 16 aku gawe. Jadi, kanti sedikit balik ya kepalangan kita cerita ke masa lalu nian, e dak. Jadi sedikit ini, aku dengan Ricky ni ya lah lame jugo kenal. Jadi pas dio parkir jugo aku tahu. Tapi itu belum dari awal dio parkir nian aku ketemu dio. Jadi aku sekolah bae sering galak ketemu sama dia. Kami ni selorong. Tapi dulu kito belum selorong ya. Tidak selorong aku, aku pindah. Pas aku balik lagi di lorong ini, yolah balik lagi tadi ke pekerjaan Iki tadi yang ke toko tadi ya. Itu aku tahu nian. Aku tahu persis nian. Itu kalau dak salah kita begadang ya. Begadang. Kita begadang, begadang di rumahku kalau dak salah. Awal-awal aku gawe toko, nak masuk toko. Yolah. Gilo-gilo main ML kami. Kau ditelepon ya? Ditelepon. Ayuk aku, nah, ayuk ponakan aku. Jadi kanti balik begadang tu, aku ingat nian ngeri kiri. Pagi-pagi balik begadang, mandi dak, cak mano dak, yo tau lah cak mano balik begadang pagi tu kito nak tiduk pasti. Iya, mata aku masih ngantuk itu. Dia langsung begawe. Langsung begawe di toko aku. Itu dari begadang nian, tiduk idak. Itulah aku dapat lokak dari ayuk aku. Langsung disuruh begawe toko. Nah, begadang dari tempat kau lah itu. Dari, yo, dari ayuk kau tu. Nah, untuk pertamo kali kau begawe toko itu kan? Dari toko aku langsung dari parkir timpo ke toko. Cak mano lah kau untuk beradaptasi dengan gawean baru kan? Aku, caro aku kalau begawe, apo? Ya, kito lihat wong jugo. Maksudnya? Lihat apo tu? Ya, kawan rekan gawe gitu. Oh, emang begawe gitu. Yo. Kito imbang jugo. Tidak mungkin suasana kito samo cak tukang parkir tempatnyo tadi. Yo, yo. Pasti beda. Lain. Wongnyo lain-lain. Aku nyingok sifat-sifat dulu. Oh, si A cak ini. Berarti aku harus ngadepinyo cak ini jugo. Si B tadi agak apo dak? Apo wongnyo agak mak ini, mak ini. Kito harus ikut gaya dio jugo. Jadi dikit banyak, yo, setelah begawe tadi sehari, 2 hari, 3 hari, yo mulai paham. Dikit banyak, oh, sano semasukan kek ngobrol, ini semasukan jugo. Terus lancar. Cak biaso lah begawe. Sambil memahami karakter wong, yo. Sambil jugo kito nekuni apo yang disuruh tadi, ya dak? Dikit banyak kito pelajari. Nah, untuk kau itu kan kau baru balik begadang gitu ya. Baru balik begadang. Langsung gawe toko aku. Kau mandi be dak. Mandi be dak aku. Mato masih sembab aku dari begadang tu. Cak mano lah pas kau masuk ke toko baru itu? Cak mano respon kau? Cak mano ini kau, apo tu? Keadaan kau kan masih, yo, masih ngantuk nah, cak ibarat tu. Cak mano lah? Dah lah, aku datang. Datang samo ayuk aku pada saat tu. Oh, ayuk kau yang nunjuk gawean itu? Yo, samo ayuk aku datang lah ke toko tu. Aku dewekan aku masuk toko tu. Ayuk aku cuma ngantar be, oleh dio nak begawe jugo. Oh. Jadi tunjuknyo lah itu toko yang masuk lah. Omong be dari ayuk. Masuklah ke toko tu, dak? Ketemulah samo bos, bos tu Cino. Cino. Oh, Cino dak? Cino lagi namonyo. Masuklah aku ke toko tu. Ngomong lah dak. Oh, ya aku ni dari lah ini suruh ayuk aku kan, suruh gawe ini ya. Ngomong-ngomong ini nah, tanya-tanya lah segala macam. Sambil masih ngantuk ni kan aku tu. Mamong lah dak? Iyo. Dari begadang tau lah. Jelas langsung. Yo memang lagi butuh pegawai nian, udah tu. Lagi butuh pegawai nian. Setelah dari tanya-tanya tu ini, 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 ini kan. Agak lamo lah ditanya cak interview tu. Sudah aja. Langsung jelas, langsung gawe be lah aja. Langsung gawe tu. Gawe pertamo ni, gawe perdana, ya. Langsung suruh ke atas aja. Langsung beres-beres gudang aku diajak. Langsung suruh. Itu dicontohnyo dulu apo? Ado ni, ado wong bagian gudang. Senior ya, mana? Iyo, langsung di-training aku kemarin. Bawaan ngantuk, beres-beres gudang tu. Jadi ngangkat barang sambil mejem mato aku. Oleh begadang tu ya. Oleh begadang. Kau ngadepinyo itu begawenyo berapo lamo dari pagi? Pagi ke sore, Boy. Pagi ke sore. Jam 8 dak salah masuk. Jam setengah 6, jam 5 lewat lah balik gitu. Nah, caro kau ngadepi dari jam 8 pagi tu sampe ke setengah 6 sore, kau nahan ngantuk? Nahan ngantuk kan aku gawe. Nah, caro kau ngadepinyo cak mano? Aku, aneh. Aku kalu begawe, yo, walaupun sengantuk-ngantuk aku, yo gawe je, tetap gawe dak. Cuma paling kito nyari sela lah ya dak, untuk nenangke mato no. Cak 10 menit jadilah agak cerah lagi. Yo, tepejam dikit jadilah. Yo, saking aku nak ngilang ngantuk aku ya dak. Hari aku begawe pertamo tu, jelas lah aku. Sudah makan siang aku ke WC. Aku dak makan itu. Saking lah ngantuk tu, tukang lapar be dak teraso lagi. Dak teraso lagi. Jelas aku WC, aku tiduk. Oh, jadi ke WC tu? Numpang tiduk, weh? Numpang tiduk aku. Oleh ngapo? Dak kado hari pertamo lah cak berani tiduk di dalam tu kan. Kalu gek jadi omongan wong kan, dak lemak pulo. Yang pasti kito bukan dak lemak dengan bos, dak lemak dengan senior. Dengan senior kito baru begawe, budak baru gawe cak ini ya. Budak ini lah cak kantep ini. Iyo. Tadi aku pikir, tiduk di mano lah, jago enak. Entah, tiduk di WC dulu lah, jago. Waduh, ngantuk dah, wis jadi. Tiduk lah aku di WC. Jadi wong becari dak dengan kau? Entah, jelas. Pas aku lagi tiduk, ado yang ngetok. Ngetok kamar mandi tadi. Ngetok kamar mandi. Budak sudah makan siang kan? Dia nak becuci tangan dia lah. Ketak, ketak. Aku belum bangun aku tu. Belum bangun aku. Masih no tiduk aku tu. Jelas. Pas aku tebangun tu, lampu mati kok. Dia mati bang, mati tu aku pingsan, jago siapo nak. Bawa ngantuk tu. Tebangun lah aku. Tebangun, langsung cuci muko aku, jadi cerah langsung mato. Lanjut begawe. Jadi jam makan siang kau tu kau ubah jadi jam tiduk. Jam tidur. Bukan jam makan siang, jam tidur aku saking. Itulah pengalaman aku begawe di toko baru masuk. Masuk tak? Untuk begawe di toko tu, cak mano yo pendapat kau? Ado pasti suka dukanya, pasti ado. Yo. Ado lah perubahan aku dari markir samo toko tu, agak ado peningkatan lah. Dari aku markir dulu, aku ibarat tu belum punyo motor lah ada. Nah, semenjak aku be toko tu jelas lah dikit banyak lah jalan berapa bulan aku begawe. Jalan-jalan, alhamdulillah yo tebeli motor. Beli yo. Oleh ngapo aku begawe dulu, naik angkot terus aku. Oh, dari Dari aku markir dulu. Dari rumah berarti ke seberang yo. Iyo, dari rumah tempat gawe naik angkot terus, balek pegi naik angkot aku dulu. Ya, mungkin ado raso pengen lah lihat wong begawe kan bermotor. Tapi kemaren tu temasuk bagus jugo ibarat tu. Angkot masih ado di Palembang. Ayo, angkot mobil kuning gila lah. Untung bae Covid ni belum ada. Kalau ibarat tu tepeci yang kau alami kemaren terjadi sekarang susah. Saro. Otomatis nyiwo Gojek tu lah. Gojek tu lah zaman online mak ini. Dulu lemah, angkot lah kemarin. Paling lemak tu bis lah paling dak. Yo naik bis. Ongkos masih jam berapa? 2000, oh. Yo 2000. 2000. Ongkos naik angkot, dah lah aku berani naik angkot. Tapi syukur lah begawe toko kemarin terbelilah motor dewek. Itu samo berapa lama ya? Asli ingat deh toko kemaren aku. Nah, lumayan lamo aku toko, lebih lamo dari aku markir. Toko kemaren aku hampir 2 tahun lebihan aku. Tahan ya tak? Tahan. Cukup lama lah 2 tahun tu ya tak? Saking lamo aku toko. Itulah lah kelewatan jugo lah lamo kan aku kemaren. Lah 2 tahunan gawe toko. Itu ngapo kau berhenti? Berhenti. Mutus kau untuk berhenti dari toko tu? Aku apo eh? Yo lamo begawe ni. Ado raso jenuh jugo. Main-main lah terus macam tu. Balek ke jenuh lagi ya? Balek ke jenuh lagi. Pengen jugo nak nyari pengalaman baru lagi masa begawe ni kan. Peraso 2 tahun tu lah cukup lamo begawe gitu. Pengen lah nak nyari gawe lain lagi pulo aku dak. Iya. Jadilah jugo yang gawe toko ni. Pokoknyo lah ngalami ya dak. Mentok-mentok sekarang? Sekarang dikit banyak alhamdulillah begawe di bengkel. Oh, di bengkel. Jadi kau SMA, SMK? Aku SMK. SMK? Iya. SMK jurusan? Jurusan bagian ngeratak. Bagian GK, GK. Pecah utak. Yo, jamu kita sekolah tahu deh, Mek, kalau SMA ni. Jadi kalau SMK tu ini dan aku magang dak magang? Iyo, kite magang ni. Magang ke sekolah wong lain. Nah, jangan dak ini weh. Kapan suruh magang ya magang. Kapan sudah tu keluar rumah bukan belum tempat magang gitu. Nyari paling dak zaman dulu galak minggat warnet. Oh, warnet. Ya HP belum tahu Android-Android ini. Belum, belum. Minggat be di warnet pulang. Paling dak di warnet. Udah. Sampai lah siang balek lagi. Cetok kan enggak cetok jugo dulu kan. Pasti lo. Minggat ke warnet dulu lah. Cuma jangan sampai ditiru, kan. Jadi pengalaman bae. Begawe lah bener, sekolah lah bener, sampai kamu dapat gawe yang mantap. Jangan sampai. Iya. Yo pengen lah punyo gaji tu normal lah. Nunjuk wong tua. Jangan sia-siake ijazah. Saro nyarinyo gitu. SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, kali bae duitnyo berapo. 12 tahun. Cuma nak ngarepke kertas lembar. Selembar itu. Jadi setelah tamat tu, ya, benar lah, ya dak? Jadi di saat kamu lah dapat ijazah, lah dapat, yo, apo yang kito tujuke untuk sekolah tu kito lah dapat, kamu, yo, kamu pilih lah, kamu ratapi lah ijazah kamu tu. Oh ya, aku sudah ini nak kemano? Nah, cak itu. Jalan aku nak kemano? Iyo, apo aku nak kuliah? Apo aku nak kemano? Cak itu kan. Aku nak kuliah sambil gawe. Nah, ya, pokoknyo jangan sampai kamu nuruti kato wong. Turutilah kato ati kamu dewek. Pikirlah tinggal pacak kamu tu apo. Nah. Kamu nak ke, kalau, yo, tekunke bae lah. Apa yang pacak tu, carilah arah yang bagus. Dari identik kito. Ibarat tu, oh, diri aku ni identik cak ini. Boleh, turuti bae. Pokoknyo yakin bae hidup ni. Cari yang semasuk, iyo, ni. Ado jalan jugo loh. Balik ke gawean tadi yo. Ah, gawean tadi. Gawean tadi. Yo, berarti sekarang lah di bengkel e, Lak? Masih sekarang, e? Masih, e. Bengkel mobil lagi. Aku dak katik basic bengkel mobil. Cuma aku galak nyobo. Oh, galak nyobo, Lak? Oh. Yo, kalau ibarat tu jauh jugo. Dari kito mbak dari pengalaman kau, dari parkir, ke parkir, ke toko mainan, ke toko mainan, ke bengkel. Ke bengkel. Aku apo? Jadi jenjang tu naik, meraso dak. Begawe jugo dak nak milih aku. Tidak cak apo? Yo kendak kito nak pakai jas, nak bedasi, nak bedasi. Yo, cuma dak pacak. Tuhan ngenjuknyo itu, yo sudah, jalan gawe. Syukuri. Yo dak? Tapi jangan bangga untuk yang bedasi. Iyo. Karno kanti kadang yang bedasi tu yang membodohi sekarang. Benar dak? Yang ibarat tu nipu dengan pakaian sopan. Iyo, topeng bae. Topeng bae. Cak itu sekarang. Yo sekarang ni gawekelah, apo yang halal, apo yang ngasilke duit, cak itu. Pokoknyo jangan ngerugike wong. Itulah paling. Begawe jugo jangan nak milih men aku. Selagi tu ado, yo jalankelah. Selagi badan mampu, lajuke. Aku kan, men aku galak nyobo wongnyo. Kucobo, kalau aku, apo, kucobo, kalau aku dak biso, yo sudah, kutinggalke. Cobo kalau aku ngeraso, aku yakin aku biso. Terus aku, sampe aku paham. Yang ibarat tu, hal yang poin penting yang lagi kito dapat, kito pernah nyobo. Iyo. Walaupun kito gagal. Ini belum lah nak nyobo lah takut gagal. Nah, dak maju itu. Ngalah. Walaupun gagal terus tetap bangkit, yo dak? Dikit bae kito sudah nyobo. Kito apo, nyari ilmu jugo lah sekalian. Benar. Aku begawe dak katik basic-basic nak ke bengkel mobil lah dulu aturan. Cuma galak nyobo. Berhubung itu nyaman, lajuke? Laju nambah keterusan. Jadi sampe sekarang dikit banyak dapat kalau ilmu bengkel-bengkel mobil, kan. Sebelum mano pernah, mano pernah. Muka baut bae bingung aku dulu mau nganu. Iyo, iyo. Cuma galak belajar, ado bae jalan ni pacak. Yang penting tu ado kemauan. Ah, ado kemauan. Penting. Kalau dak katik kemauan, gawe lah dak galak. Itu yang saro ni. Dak selamo hidup ni senang terus. Untuk dari gawean tadi, kito ke alasan kau, eh, bukan alasan e, ke dari gawean tu sekarang tetap di bengkel e, Kak? Bengkel yo sekarang. Kau pacak ibarat tu biso nyalani dunio yang sekarang kito jalani, cak mano itu? Apo memang ado basic dari diri kau? Apo cak mano? Basic mano? Yo, ibarat tu memang ado skill kau untuk di dunio kito sekarang. Oh, dunio kito sekarang. Yo. Memang ado nian skill dari kau. Apo sekedar nyobo bae cak itu? Apo kau nak seterusnyo? Kalau basic dari dunio kito sekarang ini apo? Yo awal-awalnyo nyobo sih gitu. Nyobo. Cuma kalau keseringan nyobo ni jadi paham ngeraso, yo dak? Paham. Iyo. Sudah paham, meresapi. Nah. Sudah meresapi, ngerti. Nah, di situ laju kito menjiwai. Sudah ngerti, menjalani. Nah, menjalani. Baru jadi tu keterusan gitu. Cak uji pepatah tu kan, Ti, nah, ala bisa karena biasa. Nah. Itu lagi begitu nyobo tadi. Jangan takut gagal sebelum kito galak ini. Untuk ini, Jok, aku ado sedikit challenge lah untuk kau lah. Challenge. Jadi, kito ndak challenge, challenge ini gitu. Kau barat tu untuk nutup ngobrol kito hari ini. Oh, yo. Kito challenge ke Iki dulu. Jadi. Kito unjuk pertanyaan dengan waktu yang agak cepat. Kito unjuk pertanyaan, berarti kau agak nyawab cepat yo, e? Ah, jadi. Aku ado sedikit pertanyaan untuk Ricky. Hal istimewa kau dalam hidup? Hal istimewa aku dalam hidup membuat kedua orang tua aku tersenyum. Bangga lah, ibaratnyo. Bangga. Oke. Untuk kau, kau hitungi bae, Jok. Kau hitungi. Selamo berapo lamo 5 detik. 5 detik. Oke. Yo, siap. Pokoknyo Iki ni harus jawab cepat. Jawab cepat. Yo, yo. Oke, gas. Milih, oke, lanjut. Milih cinto apo milih kawan? Milih kawan lah. Oke. Alasannyo? Alasannyo, iyo, tau lah dewek, ye dak? Di saat kito lagi saro, Jok, kadang, ye dak? Duit dak katik, segalo macem, ye dak? Yo, belum tentu lah yang cewek tadi di sano nak nganjuk kito duit, ye dak? Iyo. Yo, yang ceto-ceto ado kawan kito, ye dak? Iyo. Tadi lah, kito lah tau jugo kawan kito tadi lah akrabnyo, ye dak? Iyo. Cek dulu, banyak. Ya, bisa bantu lah mungkin kawan kito lagi saro, ye dak? Oke. Nah, itulah paling gitu ya, kawan lah dikit banyak. Oke, lanjut ya. Lanjut untuk nyalani hobi apa nyalani keinginan? Nyalani keinginan. Alasannyo? Alasannyo ya keinginan tu melebihi dari hobi. Oke. Melebihi dari hobi, berarti, iya, dak? Keinginan tu memang hal yang memang kito tuju. Iyo, tuju kito nian. Pengen, ya. Kan hobi ya sebatas hobi bae. Iyo, sebatas hobi, ye dak? Jadi ibarat tu di saat hobi kau ini, nah, tapi keinginan kau ini berarti kau milih keinginan, kan? Keinginan. Oleh ngapo keinginan aku lebih banyak dari hobi ni, Bar. Oh, berarti banyak keinginannyo, ya? Iyo, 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 masuk akal. Jadi, nah. Banyak rencano berarti, ye dak? Iyo, iyo, iyo. Oke. Apa tigo bae? Kayo sombong, apo miskin sengak? Kayo sombong. Kayo sombong. Lah miskin sengak. Goco wong gitu. Asli, miskin sengak. Lah miskin sengak pulo. Kalu kayo sombong ya dak apo-apo, kito kayo. Cuma sewajar bae sombong. Jadi pacak ado. Iyo. Iyo, dak? Iyo, iyo, iyo. Terakhir. Cepat, dak? Satu. Untuk terakhir, pertanyaan terakhir ini agak bingung sedikit ini. Nah. Jadi kau harus jawab cepat, dak? Nah, bisa lah, kau. Iyo. Untuk terakhir, senyum ibu, senyum cewek. Satu, senyum ibu. Senyum ibu. Surga di telapak kaki ibu. Tau lah dewek. Oke, ganti. Terima kasih untuk Iki yang sudah ngenjuk masa lalunyo, banyak pelajarannyo jugo. Pengalamannyo, ya. Pengalamannyo biso kito ambek hal positifnyo dari Iki, jangan ambek hal negatifnyo dari Iki, kan. Kito jugo sekedar ado cando-cando dikit lah, kan. Pokoknyo inti cerito dari Iki, pesan dari cerito dari Iki ini, jalanilah kehidupan kamu, nah, selagi kamu biso. Selagi biso. Iyo. Jalani, syukuri, nikmati. Nah. Nah, apo yang dienjuk Tuhan. Sebelum tutup video ini, aku nak nunjuk kau, Jo. Apo pesan terakhir kau untuk kawan-kawan kito yang di luar sana? Yo, ibarat tu dari pengalaman yang pernah kau alami, pesannyo, pesan positif lah. Pesan positif, hal-hal positif yang wajib kanti-kanti Gang Aman Channel harus tau. Harus melok hal positif itu. Apo dio? Pesan terakhir. Pesan terakhir. Pesan terakhir, jangan takut gagal. Berusaha sebiso kamu mungkin, ye dak? Apo yang kamu biso, ya jalani bae. Kamu yakin, kamu tekuni, insya Allah ado bae jalannyo, ye dak? Iyo. Cak kato wong tu, man jadda wajada, ye dak? Tau lah dewek artinyo apo, ye dak? Iyo, iyo. Ya jadi, apo, ya? Usah malu lah. Kito lanang jugo kan, kito tau lah hargo diri lanang cak mano kan. Yo. Namonyo usaha tu pasti dak mengkhianati hasil, ye dak? Yo. Jangan takut gagal. Siap, siap, siap. Ya, berusaha lah. Berusaha. Oke, ganti. Oke. Itu dari Iki untuk NGOBA hari ini kito tutup dulu. Oke. Kami dari Gang Aman Channel ngucapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Dan jangan lupo like, comment. Comment and subscribe. Pasti jangan dak subscribe. Yo, kamu share video ini. Oke. Karno dalam video ini ado hal-hal positif yang harus dipelajari jugo. Jadi kamu share ke kawan-kawan kamu, ke siapo, ke keluargo, pokoknyo ke wong terdekat kamu lah. Oke, ganti dari aku pribadi, tetap lakuke yang terbaik di dunio ini. Lakuke keinginan kamu, selagi kamu biso, lakuke. Lakuke. Jangan berhenti berbuat baik tiap hari. Dan tetap selalu berjuang. Oke, terima kasih. Tutup. Bye.